Agoo, ŋmɛnɛ ashi mɛɛ, ŋmɛnɛ ashi Jufɔ, niimɛi a-Jufɔ, naamɛi a-Jufɔ. Tsɛmɛi, miiŋa nyɛ dɔŋŋ, manye yɛ. Migbɛi ji Nii Gɔnti Ajɔ. Mikɛ sane bibioo ko miito eŋmɛ nyɛhiɛ yɛ Ga Mashi lɛ mli fɛɛ kɛ Ga-Dangme lɛ mli. Mɛni ji sane lɛ? Sane lɛ ji, misɛɛ nɛɛ ni eho nɛɛ, tamɔ yɔɔ kɛ̃, ebawo gbɛi ni ji Gbese Maŋtsɛ. Akɛ ŋmɔŋmɔtswalɔi ji wɔ yɛ Gbese. Wɔtoo maŋtsɛ wɔ yɛ Gbese. Jeee mɛi komɛi ji wɔ yɛ Gbese. Awɛ, wɔkɛɛ wɔyɛ mɔ nɔ ko. Shi wɔ hu wɔbaagba wɔshia sane. Wɔbaagba wɔshia sane lɛ, awɛ, wɔyɛ wɔ ni wɔbaawie. Shi be kukuoo nɛɛ, eba serve wɔ kɛtee court. Eŋɔɔ wɔnaa akɛ eba serve wɔ kɛtee court. Because court ji he ni anaa saji fɛɛ naa yɛ. Ekɛɛ mi diɛŋtsɛ mitsɛ maŋtsɛ. Ni jaasetsɛ eto mi maŋtsɛ. Ni osiahene eto mi maŋtsɛ. Ni weku nukpa eto mi maŋtsɛ. Shi ekɛɛ mi diɛŋtsɛ mitsɛ maŋtsɛ. Wɔnu yɛ kɔɔyɔɔ mli akɛ kɛ NDC ye lɛ, ekɛ oblahii ni yɔɔ lɛ kutsu lɛ mli baaba wɔ kutsu lɛ mli, ni abawo maŋtsɛ yɛ jɛi. Kɛ ni naa yɔɔ ebɛ mli lɛ, hallelujah. Wɔfɛɛ wɔbaahi shi kwraa. Shi kɛ eyɛ mli lɛ, wɔmɛ lɛ ni eba. Ni kɛ eba hu lɛ, wɔbaawo wɔnine nɔ, ni nɔ ni etaoɔ yɛ jɛi ni ebafee ni eya. Shi mikɛɛ Ga Tɛte kɛ Tɛtɛ fɛɛ ji, wɔsumɔɔɔ bei yɛ Gbese lɛ mli. Bei ji nɔ ko ni wɔsumɔɔɔ, because ahi shi be ko. Lɛ nɛɛ nɔŋŋ emaŋtsɛwoo mli, ni agboi, mɛi etɛ, mɛi ejwɛ agboi, wɔtaooo nakai aba Gbese lɛ mli dɔŋŋ. Ni ekɛ nakai nii lɛ ba kɛwo oblahii ahetsɛ amli. Ni wɔna wɔnu lɛ. Shi egbako wɔnaa. Tsɛmɛi, kɛ nyɛmɛi fɛɛ ni yɔɔ Ga-Dangme lɛ mli, ni nyɛyɔɔ Gbese lɛ mli lɛ, miikɛɛ nyɛ nɔ ko akɛ, wɔsumɔɔɔ bei, wɔsumɔɔɔ bei aba Gbese lɛ mli. Shi ni wɔmaŋtsɛ nɛɛ kɛha Gbese ajɔ, nɔ fɛɛ nɔ ni lɛ esumɔɔ efee, atsɔɔ wɔ Atukpai. Bii, wɔbɛ nɔ ko ni wɔbaawie, shi wɔyɛ jɛi, ni eba. Ni ebashwie wɔ Atukpai, ni ekɔ Atukpai. Wiemɔ fioo ni yɔɔ pɛ nɛ, eko kwraa bɛ eko. Misumɔɔ ni mikɛ Gbese fɔmɔbi ko ana bei. Ejaakɛ, mile wiemɔ ni yɔɔ, amɛ amɛle wiemɔ ni yɔɔ. Wɔ, kɛ lɛ kɛ lɛ, ni etsɛ maŋtsɛ, ekɛ bei baaba Atukpai. Ni maŋtsɛ lɛ taooo ejɔlɛ, ekɛ bei baaba Atukpai. Wɔshi fɛɛ wɔha lɛ. Shi wɔyɛ jɛi wɔmɛ lɛ, wɔbaate shi ni eba, ni ebaye maŋtsɛ. Nyɛtswaa loo maŋtsɛ ablabo.